अरे डार्लिंग, तू बिल्कुल चिंता मत कर, आईगी बात समझ, मु सब पूरू कर लूंगा। कतरा चाहिए तने? 3000 रुपया चाहिए क्या? चार कर दूं इतने साले? हैं? बस मु कर दूं, तू डरे मत। निपट लो क्या, तेरा बाबू भी जिंदा है यार। अरे झाल्या, डंडन सारो लग्यो कि नी लग्यो के फोन पे टाइम पास करो तू? हैं? अरे काट रो, पानी आई गयो तो रुकी गयो, मु काटी नाखी दूं। हाँ, फटाफट काटी नाखी जे। और ले ई पैसा, तू समूह और आवे नी तो किस्त भरी जे मेरी। हाँ, किस्त भरी जे टाइम ती, ठीक है नी? ठीक है, ठीक है। लो डंडन सारो लगी जे। अरे अब मु जा रहा हूँ भाई, ठीक है, लो हाथ में ले लो। ठीक है, भर दो अरे किस्त। हेलो, तो क्या सरकारी स्कूल पासे आ जाए, पेमेंट रेडी पड़ी अपणा पे, ठीक है नी? अरे जुगाड़ उगाड़ ले, अपणा तो पैसा ही बांटी थन मालूम, पैसा क्यों रे? पहले में पहले मुंह का चाल कर देता। सरकारी स्कूल पासे आ जाए। हाँ, ठीक है, ठीक है, बाय, लव यू। अरे ओ भाई साहब, कोई है क्या? हैं? अरे साहब, यहाँ से कुण है? अरे वो छगन, छगन आपका ही नाम है क्या? अरे मारो नाम एक दाण छगन है, छगन छगन नी है। अरे हाँ, एक दाण छगन आपका ही नाम है? हाँ। अरे तो मैं बैंक की तरफ से आया हूँ, आपने लोन ले रखा था? हाँ, ले रखा है, लोन तो ले रखा आपने। तो क्या बात है यार, आपकी दो तीन किस्तें बाउंस हो गई, आप किस्त नहीं भर रहे, क्या कारण है? अरे थोड़े पैसे तंगी चाल रही है भाई, बरसात में पैसा नहीं है तो किस्त नहीं भर रहा आपकी भाई। अरे यार भाई साहब, ऐसा थोड़ी चलेगा, जब तुम्हारे पास पैसे नहीं थे तो लोन क्यों लिया फिर तुमने? अरे बेटा बाप, मन जरूरत थी तो मैं लोन लीदो, मु कोई वेंडो हूँ, कोई जरूरत नहीं, मैं तो लोन लूंगा? अरे यार भाई साहब, तुम बात को समझ नहीं रहे। जैसे कि तुमको जब पैसों की जरूरत थी तो हमने तुमको लोन दिया कि नहीं दिया? हाँ, दीदो, या तो सही बात, दीदो था लोन। तो अब हमको जरूरत है तो फिर? हाँ, तो थे भी लोन लो नी, मुख्य लेटर लोन लो, थे भी जाइले, चलो। रोन ना मोती। अरे यार भाई साहब, तुम बात को समझ नहीं रहे, हम नहीं ले सकते लोन। कां? थे के आदमी कोनी कई, के थाने सिबिल खराब है? ले लो लोन थे भी। अरे यार भाई साहब, तुम बात को समझ नहीं रहे हो। जब तुम्हें पैसों की जरूरत थी तो हमने तुमको लोन दिया, तब उसकी किस्तें भरो ना यार, तीन किस्तें ओडी हो गई तुम्हारी। अरे तो गेल से थी जालर में थन कीदु सही बरसात महीने काम धंधो कई चाल रहा, पैसा नहीं है, काई ती भाई किस्त साल डला गई थी। अरे यार भाई साहब, तुम बात को समझो। जब तुम्हें पैसों की जरूरत थी तो हमारी बैंक ने तुमको लोन दिया, अब तुम्हारी जरूरत पूरी हो गई है तो हमारे पैसे दो ना यार वापस। अरे बेटे बाप, जरूरत केरी पूरी होई है जो मारी पूरी होएगा? जिंदगी में केरी जरूरत पूरी होई है क्या आज तक? अरे यार। तो अपनी भी जरूरत पूरी नहीं। अरे यार भाई साहब, तुम बात को समझो। जब तुम्हें पैसों की जरूरत थी तो हमारी बैंक ने तुमको लोन दिया, अब हमें पैसों की जरूरत है तो फिर? अरे तो बेटे बाप, मैं अबार कीधु ने थने के लोन ले ले, तू भी ले लो, थे भी लोन, थाने जरूरत है तो यार, वड़ी मु कई करूँ यार? अरे यार भाई साहब, तुम बात को बिल्कुल नहीं समझ रहे हो। हम लोन देते हैं, लेते नहीं हैं। अच्छा, थे लोन दो यूं? हाँ। लाओ, दो थे लोन, मारे पैसे जरूरत पड़ रही। अरे यार, तुम्हारा पहले का लोन बाकी है, वो तो भरो यार पहले। अरे यार, कीधु तो सही बाबा, किस्ता भरो, पैसा नहीं है, बरसात महीने यार, थे लोन भरो, लोन भरो, लाओ, लोन देता हो, दो नंबर नक्की करो। अरे यार भाई साहब, तुम मेरे को मत चढ़ाओ यार, चूतिया बना रहे हो तुम तो। ओए, देख तो तन्ने की बात कर रहा है भाई तू, तन्ना की किससे बात कर रहा है? देख तो एक मैं खोपड़ा सुजा दूंगा तेरा, आगे बात समझ ले। इतना तन तन कर रहा तू, मेरे को एक बात बता, लोन कने दीदो? हमारी बैंक ने। बैंक के दीदो क्या? हाँ। ने लीदो कने? आपने लिया। है क्या? बैंक के लोन दीदो, मैं लीदो। तो आधी रेट पे तू दाल का ले रो फेर बस ने। जबकि लोन लीदो मैं और देवा वारी बैंक, तो बस में तो थारी गांड में का चिन्ह काट रहे, थारी भाई के थारी तो माने ठोको, ये तो बेमेरिन पाड़े गांड फट रही है। ये तो सलियो ले लिया तुम तो, और मारा हाथ में तो गलत लग जाएगा, ये बात समझ में। और क्या बार होटल नहीं लेता, खपा न मार दूं हम। देखो भाई साहब, ये तुम बिल्कुल गलत कर रहे हो। अभी मैं मेरे बड़े साहब को और बीएम साहब को बुलाता हूँ, तो तुम्हारा टापरा है ना, इसके सारे पतरे खिंचवा दूंगा। देख तो भाई, ईएम ने बीएम ने सब ने लिया, आईगी बात समझ में। आपणे भी चार पांच भाई, सब ने बुले लांगा, आमे आमे करे दांगा, लट्ठ मार सलड़े दांगा और लोन माफ करे लांगा। अरे निकल यार तू। माता बड़ी गांव भुक्के मर गई, नहीं मारे माता। या भरेगी केस। या भरेगी कैसे?